O evaňjelium pal o Marek. O Marek, ešebno kapitola. O evaňjelium pal o Čhavo le Devleskero, pal o Ježiš Kristus, chudňa avke, sar pisinenas o proroka: Dikh, me bičhavav mire poslos anglal tu, a ov pripravinela prekal tu o drom. O hangos, so vičinelas pre pušťa: Pripravinen o drom le Rajeske, rovňaren avri leskere chodňiki. O Jan chudňa te bolel pre pušťa a phenelas, hoj pes o manuša te den te bolel a te kerel pokaňje, hoj pes lenge te odmukel o bini. Avenas ke leste caľi phuv andral e Judea the Jeruzalem. A o nipi phenenas avri peskere bini a o Jan len bolelas andro paňi Jordan. Ov sas urdo andre cipa pal e ťava, pašal o per les sas cipuno sirimos a chalas kobilki the maľakero medos. A ov phenelas: Pal mande avel zoraleder sar som me. Na som hodno anglal leste te banďol a te phundravel o sirimocis pre leskere kamaški. Me tumen bolďom le paňeha, ale ov tumen bolela le Sentne Duchoha. Andre ola dživesa pes ačhiľa, hoj avľa o Ježiš andral o galilejsko Nazaret a sas boldo le Janostar andro paňi Jordan. Sar avelas avri andral o paňi, jekhvareste dikhľa phundrado o ňebos a le Duchos, so sar holubica avelas tele pre leste. A andral o ňebos šunďiľa o hangos: Tu sal miro Čhavo, kas kamav, tutar man hin o radišagos. Takoj les iľa o Duchos pre pušťa. Sas ode 40 dživesa a sas pokušimen le bengestar. Sas ode le džvirenca a o aňjela pašal leste kerenas. Akor sar sas o Jan phandlo andre bertena, avľa o Ježiš andre Galileja, kaj phenelas o evaňjelium le Devleskero. A phenelas: Imar avľa o časos, hoj pašes hin le Devleskero kraľišagos. Keren pokaňje a pačan andro evaňjelium. A sar phirelas pašal o Galilejsko moros, dikhľa le Šimon the leskere phrales le Andrej, sar mukenas e sita andro moros, bo on sas ribara. O Ježiš lenge phenďa: Aven pal mande a me tumendar kerava ribaren, so chudena le manušen. On takoj omukle peskere siti a gele pal leste. Sar geľa odarik sikra dureder, dikhľa le Jakob the leskere phrales le Jan, le čhaven le Zebedeoskeren, tiš pre loďka te prikerel o siti. Takoj len vičinďa. On omukle peskere dades le Zebedeus andre loďa le manušenca, so kerenas prekal leste buči, a gele pal o Ježiš. Avke gele andro foros Kafarnaum a takoj sombatone geľa andre sinagoga a sikavelas. On predaranďile a čudaľinenas pes oleske, so sikavelas. Bo ov na sikavelas sar o zakoňika, ale sar oda, so les hin pravos the zor. Ipen akor sas andre sinagoga jekh manuš, andre savo sas nalačho duchos. Ov vriskinďas: So amen hin tuha, Ježiš Nazaretsko? Avľal amen te murdarel? Me džanav, ko tu sal: oda Sentno le Devleskero. A o Ježiš prikazinďas ole nalačhe duchoske: Čhit, dža andral leste avri! O nalačho duchos leha čhivkerelas, zorales vriskinďa a geľa andral leste avri. Savore daranďile a phučenas jekh avrestar: So oda hin kada? So oda za nevo sikaviben? Bo andre zor prikazinel le nalačhe duchenge a on les šunen. O hiros pal leste chudňa te džal pal caľi Galileja. Sar avle avri andral e sinagoga o Ježiš, o Jakob the o Jan, gele andro kher ko Šimon the ko Andrej. Ode pašťolas le Šimoneskeri sasuj andre horučka a takoj leske phende pal late. O Ježiš avľa ke late, chudňa la vastestar a pomožinďa lake te uščel. E horučka la takoj omukľa a oj pašal lende kerelas. Rači, sar zageľa o kham, anenas kija leste savore nasvalen the le zaphandlen demonenca. Savore manuša andral o foros pes zgele paš o vudar. A sasťarďa but nasvalen, so pes trapinenas andro nasvaľibena, a tradňa avri but demonen. Na domukľa le demonenge te vakerel, bo on les prindžarenas. Sig tosara, mek sar sas rat, uščiľa a geľa pro omuklo than, kaj pes modľinelas. O Šimon the ola, so sas leha, les gele te rodel. Sar les arakhle, phende leske: Sako tut rodel. O Ježiš lenge phenďa: Aven džas andre aver gava, so hine kade pašes, hoj the ode te phenav o evaňjelium, bo vaš oda avľom. Vakerelas o evaňjelium pal caľi Galileja andre lengere sinagogi a tradelas avri le demonen. Avľa ke leste jekh malomocno a mangelas les pro khoča: Te kamľalas, šaj man sasťares. A le Ježišoske sas pharo vaš leske, thoďa pre leste o vast, chudňa pes lestar a phenďa: Me kamav, av sasto. Takoj sasťiľa avri a sas žužo. O Ježiš pes pre leste zadikhľa, takoj les bičhaďa het a zorales leske phenďa: Ma phen ada ňikaske, ale dža, sikav tut le rašaske a obetin oda, so phenďa o Mojžiš, lenge pro svedectvo. Ale ov džalas a všadzik vakerelas but, so pes ačhiľa. Vaš oda o Ježiš imar našči geľa andro foros anglo nipi, ale sas avri pre omukle thana, kaj pal leste avenas o manuša pal savore seri. Paľis pal varesave dživesa geľa pale o Ježiš andro foros Kafarnaum a but džene dodžande pes, hoj hino khere. Takoj pes zgele ajci manuša, hoj imar na sas kaj te ačhel, aňi paš o vudar. A vakerelas lenge pal o Devleskero lav. A štar murša ľidžanas le banges kijo Ježiš, ale vaš oda, hoj ode sas but manuša, pes našči dochudle le nasvaleha ke leste. Avke otkerde o pados a mukle le banges tele le haďoha ode, kaj sas o Ježiš. Sar dikhľa o Ježiš lengero pačaben, phenďa le bangeske: Čhavo miro, odmukle tuke hin o bini. No bešenas paš lende the varesave zakoňika a andro jile peske gondoľinenas: Sar kada manuš kavke šaj vakerel? Ruhinel pes. Ňiko našči odmukel o bini, ča jekh o Del. A o Ježiš prindžarďa andro duchos, hoj on pal leste kavke gondoľinen, a phenďa lenge: So oda gondoľinen andre tumare jile? So hin lokeder? Te phenel le kaľikoske: Odmukle tuke hin o bini, či te phenel: Ušči, le tuke tiro haďos a dža? Ale vaš oda, hoj te džanen, hoj le Čhas le manušeskeres hin pravos the zor te odmukel pre phuv o bini, phenďa le bangeske: Tuke phenav: Ušči, le tuke tiro haďos a dža khere. Ov takoj uščiľa a savore dikhle, sar iľa peskero haďos a geľa het. Savore, so ode sas, pes čudaľinenas, lašarenas le Devles a phenenas: Mek šoha kajso vareso na dikhľam. Pale geľa paš o moros a savore manuša džanas pal leste a ov len sikavelas. Sar džalas, dikhľa le Levi, le Alfeoskere čhas, sar bešelas pre colňica, a phenďa leske: Av pal mande. A ov uščiľa a geľa pal leste. Ačhiľa pes, sar o Ježiš bešelas ke leste andro kher pašal o skamin, hoj leha the leskere učeňikenca bešenas but colňika the binošne, bo but ajse pal leste džanas. A sar les dikhle o zakoňika the o farizeja te chal le colňikenca the le binošnenca, phende leskere učeňikenge: Sar oda, hoj pijel the chal le colňikenca the le binošnenca? A sar ada šunďa o Ježiš, phenďa lenge: Le sastenge na kampel le doktoris, ale le nasvalenge. Me na avľom te vičinel le čačipnaskeren, ale le binošnen kijo pokaňje. Le Janoskere učeňika the le farizejengere učeňika pes poscinen. Avle a phučle le Ježišostar: Soske pes le Janoskere the le farizejengere učeňika poscinen, ale tire na poscinen? A o Ježiš lenge phenďa: Či šaj poscinen o hosci pro bijav, medik hino lenca o terno? Medik hino lenca o terno, našči pes poscinen. Ale avena ajse dživesa, hoj o terno na ela lenca, a andre ola dživesa pes poscinena. Se ňiko na zasivel le neve pochtaneha e chev pro purane gada. Bo paľis o nevo pochtan šaj odčhinel kotor le puranestar a kerďola mek bareder chev. A tiš ňiko na čhivel e nevi mol andro purane cipone gone. Bo e nevi mol čhingerela e cipa a čuľola avri a o gone čhinďona. Ale e nevi mol pes čhivel andro neve gone. Jekhvar sombatone pes ačhiľa, sar o Ježiš džalas pašal e maľa, kaj sas sadzimen, hoj leskere učeňika chudle te čhingerel o klasi. O farizeja leske phende: Dikh, keren oda, so našči keren sombatone. Ov lenge phenďa: Mek šoha na genďan, so kerďa o David, sar sas andro pharipen a sas bokhalo ov the leskere manuša? Akor, sar sas nekbareder rašaj o Abijatar, geľa andro kher le Devleskero a chalas o sentne mare, so ňiko aver našči chal, ča o rašaja, a diňa the peskere manušen. A phenďa lenge: O sombat hino kerdo prekal o manuš, a na o manuš prekal o sombat. O Čhavo le manušeskero hino Raj the upral o sombat. O Marek, 3. kapitola. Sar geľa pale andre sinagoga, sas ode jekh manuš, saves sas ňevladno vast. A kamenas te džanel, či les sasťarela avri sombatone, hoj les te den andre. O Ježiš phenďa ole manušeske, so leskero vast sas ňevladno: Ačh kade maškaral. A phučľa lendar: Či šaj sombatone mište te kerel, vaj namište te kerel? O dživipen te zachraňinel či te murdarel? A on sas čhit. Dikhľa pašal peste pre lende choľaha, ale the pharipnaha, bo sas len ajse zorale jile. Phenďa le manušeske: Hazde o vast. A sar hazdľa o vast, sasťiľa leske avri a sas ajso sar the oka dujto vast. O farizeja pes takoj gele te dovakerel le herodijanenca, sar te murdarel le Ježiš. O Ježiš peskere učeňikenca geľa paš o moros. Džanas pal leste but manuša andral e Galileja, andral e Judsko the andral o Jeruzalem, Idumeja the Zajordansko. A džanas pal leste tiš but nipi pašal o Tir the Sidon, bo šunde pal oda, so kerel. Le učeňikenge phenďa, hoj te richtinen leske e loďka, hoj pes pre leste o manuša te na ispiden. Bo but dženen sasťarďa a savore nasvale pes pre leste ispidenas a kamenas pes lestar te chudel. The o nalačhe duchi, sar les dikhenas, perenas anglal leste a vriskinenas: Tu sal oda Čhavo le Devleskero! Ale o Ježiš lenge prikazinďa, hoj ňikaske te na phenen ada avri. O Ježiš geľa pro brehos a vičinďa kija peste ča olen, kas ov kamelas. Sar gele ke leste, ačhaďa 12-en, hoj te aven leha, a hoj len te bičhavel te vakerel o evaňjelium. A diňa len zor te tradel avri le demonen. Kala hin ola 12: o Šimon, saveske diňa nav Peter, o Jakob the leskero phral o Jan, le Zebedejoskere čhave, savenge diňa nav Boanerges, so hin prethodo le perumoskere čhave. A mek o Andrej, o Filip, o Bartolomej, o Matuš, o Tomaš the o Jakob, le Alfejoskero čhavo, o Tadeus a o Šimon Kanansko the o Judaš Iškariotsko, so les paľis the zradzinďa. Avle andro kher a pale pes zgele igen but manuša. Vaš oda len na sas kana mek aňi maro te chal. A sar ada šunde le Ježišoskeri famelija, gele, hoj les te len het, bo phende pre leste, hoj našaďa e goďi. O zakoňika, so avle andral o Jeruzalem, phende pre leste, hoj andre leste hin o Belzebul, so hino upral savore demona. A phende pro Ježiš, hoj leskere zoraha tradel avri le demonen. O Ježiš peske len vičinďa a chudľa lenge te vakerel andro podobenstva: Sar šaj tradel o satan avri le satan? Te pes o kraľišagos rozulavela a džala pre peste, oda kraľišagos našči obačhela. A te pes o kher rozulavela a džala pre peste, oda kher našči obačhela. A the te o satan džala korkoro pre peste a rozulavela pes, našči obačhela, ale hin leske koňec. Ňiko našči džal ko zoralo murš andro kher te čorel leskere veci, medik ole zorale muršes na phandela, a až paľis šaj čorel avri leskero kher. Čačipen tumenge phenav, hoj savore bini the o nalačhe lava, so vakerena o manuša pro Del, lenge ela odmukle. Ale oda, ko vakerela nalačhe lava pro Sentno Duchos, oleske na ela šoha odmuklo, ale leskero binos ačhela pre leste furt. Bo phenenas: Hin andre leste nalačho duchos. Avľa leskeri daj the leskere phrala a bičhade pal leste, hoj te avel avri. Bešenas pašal leste but manuša a phende leske: Dikh, tiri daj the tire phrala the o pheňa tut roden. Ov lenge odphenďa: Ko hin miri daj a ko hin mire phrala? Visaľiľa kija ola, so leha bešenas, sikaďa pre lende a phenďa: Dikh, miri daj the mire phrala. Bo sako, ko kerel le Devleskeri voľa, hino miro phral, miri pheň the miri daj. O Marek, 4. kapitola. O Ježiš chudňa pale te sikavel paš o moros. A vaš oda, hoj pes zgele igen but manuša, ov geľa andre loďka a o manuša bešenas pre phuv paš o moros. Sikavelas len but andro podobenstva a andre peskero sikaviben lenge vakerelas: Šunen, geľa o manuš te rozčhivkerel o žužo ďiv. Sar rozčhivkerelas, jekh peľa paš o drom, a andral o ňebos avle o čirikle a chale les. Aver peľa pro baruno than, kaj les na sas but phuv, a sig bariľa, bo na geľa but tele andre phuv. Ale sar avľa avri o kham, zlabiľa, a vaš oda, hoj les na sas o koreňis, šučiľa avri. Aver peľa andro kandre, a o kandre barile, tasade les, a na sas lestar hasna. Aver peľa andre lačhi phuv, barolas a anďa hasna, varesavo 30, varesavo 60, varesavo 100. A phenďa lenge: Kas hin kana pre ada, hoj te šunel, mi šunel. Sar sas korkoro, phučle lestar o 12 apoštola the okla, so sas paš leste, pal oda podobenstvo. Ov lenge phenďa: Tumenge hin dino te achaľol o garude veci andral o kraľišagos le Devleskero, ale kolenge avri pes sikavel savoro andro podobenstva, hoj te dikhel dikhena, ale na dikhena, te šunel šunena, ale na achaľona. Bo te pes visardahas, šaj pes lenge odmukľahas lengere bini. A phenďa lenge: Či na achaľon kada podobenstvo? Sar paľis achaľona savore okla podobenstva? O žužo ďiv, so rozčhivkerelas o manuš, hin o lav. O ďiv, so peľa paš o drom, oda hine ola, so pes andre lende o lav sadzinel. Sar šunen o lav, takoj avel o beng a lel avri andral o jilo oda sadzimen lav. Avke varesar hine the ola, so hine sadzimen pro baruno than. On sar šunen o lav, takoj les radišagoha prilen, ale hine ča pre varesavo časos. Bo nane len koreňa, a paľis sar avel o pharipen, vaj džan pre lende vaš o lav, takoj oddžan le lavestar. A hin aver, so hine sadzimen andro kandre. Oda hin ola, so šunde o lav, ale o pharipena andre kada svetos the o barvaľipen the aver žadosci, so aven andro jilo, tasaven o lav, a nane lestar hasna. A ola, so hine sadzimen andre lačhi phuv, hine ola, so šunen o lav, prilen les andro jilo a anen hasna, varesave 30, varesave 60, varesave 100. Phenďa lenge: Či pes labarel e momeľi pre oda, hoj la te garuven tel o haďos? A či na pre oda, hoj la te thoven pro momeľaris? Bo ňič nane avke garudo, so na avela jekhvar avri. Savoro, so hin garudo, avela jekhvar avri. Te hin varekas kana, hoj te šunel, mi šunel. A phenďa lenge: Šunen mište. Sava miraha merinen, ajsaha tumenge ela merimen, a mek pes tumenge dothovela. Bo kas hin, oles mek ela dino, a kas nane, olestar pes lela mek oda, so les hin. A phenďa: Le Devleskere kraľišagoha oda hin avke, sar te iľahas o manuš o ďiv a sadzinďahas les andre phuv. Rači džal te sovel, tosara uščel, a o ďiv pes pučinel avri a barol, aňi korkoro na džanel sar. Bo e phuv del uľipen korkori pestar. Ešeb e prajta, paľis o klasos, a paľis but ďiva andro klasos. A sar dobarol o ďiv, takoj pes bičhavel te košinel, bo avľa e žatva. A phenďa: Ke soste pripodobňinava le Devleskero kraľišagos? Vaj save podobenstvoha tumenge sikavava? Oda hin sar horčično ďiv, savo pes sadzinel, a hino nekcikneder maškar savore semena pre phuv. Ale sar pes sadzinel a chudel te barol, hino nekbareder maškar savore rastlini, a hin les bare konara. A o čirikle peske šaj bešen andre leskero ciňos. Vakerelas lenge o lav andro but podobenstva, ča ajci, keci šaj achaľonas. No le manušenge bi o podobenstva na vakerelas, ale sar sas korkoro peskere učeňikenca, lenge phenelas avri sa. Oda džives, sar zaračiľa, phenďa lenge: Aven, džas pre dujto sera. Odgele pašal o nipi a le Ježiš ile peha pre loďka. Džanas leha mek the aver loďki. Jekhvareste avľa bari burka la balvajatar, a o paňi pes hazdľa. O vlni pes vaľinenas andre loďka, a sas andre pherdo paňi. O Ježiš sas palal andre loďka a sovelas peske pre perňica. Uštade les a phende leske: Učiťeľina, tuke hin jekh, hoj kade meraha? Ov uščiľa a rozkazinďa la balvajake the le moroske: Preačh, čhit! A preačhiľa e balvaj, a sas igen čhit. A phenďa lenge: So tumen avke daran? Mek furt tumen nane pačaben? On pes igen daranas a phenenas jekh avreske: Ko hino ov, hoj les e balvaj the o moros šunen? O Marek, 5. kapitola. Pregele prekal o Galilejsko moros pre oki sera a doavle andre phuv Gadara. A so ča o Ježiš avľa avri andral e loďa, takoj avľa pašal o hrobi kija leste jekh manuš, andre savo sas nalačho duchos. Oda manuš bešelas andro hrobi, a ňiko les imar aňi le lancenca našči phandelas. Bo sas buterval phandlo le lancenca the le putenca pro pindre, ale čhingerelas o lanci a o puta phagerelas, a ňiko leha našči avelas anglal. Furt rači the dživese kerelas vika pro uče thana the paš o hrobi, a korkoro pes marelas le barenca. A sar dikhľa le Ježiš dural, avľa kija leste, peľa pro koča a vriskinďa zorale hangoha: So man hin tuha, Ježiš, le nekbareder Devleskero Čhavo? Mangav tut pro Del, ma dukhav man. Bo o Ježiš leske phenďa: Nalačho duchona, dža andral leste avri. A o Ježiš lestar phučľa: Sar tut vičhines? Odphenďa leske: Miro nav hin Legion, bo sam igen but. A igen les mangelas, hoj les te na tradel andral odi phuv avri. Ode pašes pro brehos sas baro stados le balenca. Savore demona les mangenas: Bičhav amen andre kala bale, hoj te džas andre lende. A o Ježiš lenge takoj domukľa. O nalačhe duchi gele avri andral o manuš andro bale. Calo stados, vaj 2000 bale, pes mukle tele le brehoha andro moros a tasľile. Ola džene, so pasinenas le balen, denašle a phende ada avri andro foros, andro khera the pro maľi, a o manuša avle te dikhel, so pes ačhiľa. Avle kijo Ježiš a dikhle le posadnutones, andre savo sas oda legion, hoj bešel a hino urdo andro gada paš e goďi, a daranas pes. Ola manuša, so ada dikhle, vakerenas oklenge, so pes ačhiľa le posadnutoneha the le balenca. A mangenas le Ježiš, hoj te džal avri andral lengeri phuv. Sar džalas o Ježiš andre loďka, mangelas les oda, so sas posadnuto, či šaj džal leha. Ale o Ježiš leske na domukľa, ale phenďa leske: Dža khere ke tiri famelija a phen lenge avri, save bare veci tuha kerďa o Raj the savo lačhipen tuke presikaďa. Geľa a chudňa te vakerel andro Deš fori, save bare veci leske kerďa o Ježiš, a savore pes ča čudaľinenas. Sar pale preplavinde pre oki sera le moroskeri, avľa kija leste baro zastup manuša, a sas paš o moros. Avľa kijo Ježiš jekh angluno andral e sinagoga, so hin le Židengeri khangeri. Ov pes vičhinelas Jairus. A sar les dikhľa, peľa paš leskere pindre, igen les mangelas a phenďa: Miri čhajori imar merel, mangav tut, hoj te aves te thovel pre late o vasta, hoj te sasťol avri a te dživel. O Ježiš geľa leha. Džalas pal leste baro zastup manuša a ispidenas les pal savore seri. Akor sas ode jekh džuvľi, so sas 12 berš nasvaľi pro džuvľikano nasvaľiben. Oj diňa savore peskere love avri le doktorenge a igen but lendar cerpinďa. No ňič lake ada na pomožinďa, ale sas lake mek goreder. Oj, sar šunďa pal o Ježiš, avľa maškar ola but nipi palunestar ko Ježiš a dotkňinďa pes leskere gadendar. Bo phenďa peske: Ča te man leskere gadendar dotkňinava, sasťuvava avri. A takoj lake preačhiľa o rat te džal andral lakero ťelos a šunďa, hoj hiňi sasťarďi avri andral peskero nasvaľiben. O Ježiš takoj prindžarďa, hoj lestar geľa avri e zor. Visaľiľa kijo zastup a phučľa: Ko pes dotkňinďa mire gadendar? O učeňika leske phende: Se dikhes, hoj tut o manuša ispiden pal savore seri, a tu phučes: Ko pes mandar dotkňinďa? Ale o Ježiš dikhelas pašal peste, hoj te dikhel ola džuvľa, so ada kerďa. E džuvľi izdralas daratar, bo džanelas, so pes lake ačhiľa. Peľa paš leste pro khoča a phenďa avri savoro čačipen. O Ježiš lake phenďa: Čhaje miri, tiro pačaben tut sasťarďa. Dža andro smirom, av sasťi andral tiro nasvaľiben. Medik ov laha vakerelas, avle o nipi katar o Jairus andral leskero kher a phende leske: Tiri čhajori imar muľa, de smirom le učiťeľis. O Ježiš šunďa, so leske phende, ale ov the avke phenďa: Ma dara tut, ča pača. A na domukľa ňikaske pal peste te džal, ča le Peteriske, Jakoboske the leskere phraleske, le Janoske. Avle andro kher ko Jairus a dikhle ode but manušen, so roven a keren bari vika. O Ježiš geľa andre a phenďa lenge: Soske keren vika the roven? Se e čhajori na muľa, oj ča sovel. A asanas lestar. No ov tradňa savoren avri, iľa la čhajorakera da the le dades the olen, so sas leha, a gele andre ode, kaj pašľolas e čhajori. Chudňa la čhajorakero vast a phenďa lake: Talita kumi. So pes prethovel: Čhajorije, tuke phenav, ušči! E čhajori takoj uščiľa a phirelas, bo sas lake 12 berš, a savore pes igen čudaľinenas. O Ježiš lenge igen prikazinďa, hoj ňikaske oda te na vakeren. A paľis lenge phenďa, hoj la te den te chal. O Marek, 6. kapitola. Paľis odgeľa odarik a avľa andre peskero gav, kaj bariľa avri, a džanas leha the leskere učeňika. Sar sas sombat, chudňa te sikavel andre sinagoga. A but džene, sar les šunde, čudaľinenas pes a phenenas peske: Khatar les hin kada, a khatar les hin kajsi goďi, hoj te kajse zazraki peskero prekal leskere vasta? Či nane ov oda ťesaris, la Mariakero čhavo, the o phral le Jakoboske, Jozesoske, Judaske the le Šimonoske? A či nane leskere pheňa amenca? A na pačanas andre leste. O Ježiš lenge phenďa: O prorokos hino bi e pačiv ča andre peskero gav, paš peskeri famelija the ode, kaj bariľa avri. A našči ode kerďa ňisave zazraki, ča ajci penajci, so pre varesave nasvale thoďa o vasta a sasťile avri. Čudaľinďa pes, hoj o manuša na pačan. A phirelas andro pašutne gava te sikavel. Paľis vičhinďa kija peste le 12 a chudňa len te bičhavel po duje dženen. Diňa len zor upral o nalačhe duchi. Prikazinďa lenge, hoj te na len peha pro drom ňič, aňi andre zajdica ňič, aňi maro, aňi love andro sirimos, ča e paca. A o sandalki te uren pro pindre, ale buteder gada peha aňi te na len. A phenďa lenge: „Andre savo kher tumen lena, ačhen ode dži akor, medik na džana avri andral oda foros. A te tumen andre varesavo than na kamena, aňi tumen na kamena te šunel, džan odarik het a mek the o prachos pal o pindre keren tele, hoj te dikhen, so kerde. Čačipen tumenge phenav, hoj feder ela pro sudno džives le forenge Sodoma the Gomora, sar ole foroske.“ On paľis gele avri a phenenas, hoj o manuša te keren pokaňie. Tradenas avri but demonen a makhenas but nasvale manušen le olejoha a sasťarenas len. O kraľis Herodes šunďa pal o Ježiš, bo šadzik pal leste vakerenas a phenenas: „O Jan Krstiťeľ ušťiľa andral o meriben, vaš oda kerel bare zazraki.“ Jekh phenenas pro Ježiš, hoj hino o Eliaš, aver phenenas, hoj hino ajso prorokos sar jekh le čirlatune prorokendar. No sar oda šunďa o Herodes, phenďa: „Oda hin o Jan, oda, kaske odčhinďom o šero, ov ušťiľa andral o meriben.“ Bo oda kraľis, o Herodes, bičhaďa peskere sluhen, hoj te zalen le Jan a te thoven les andre bertena. Bo leskere phrales le Filip sas romňi Herodiada, a o Herodes laha ačhiľa te dživel, a o Jan phenelas le Herodesiske: „Nane tutar šukares, hoj džives le phraleskera romňaha.“ Vaš oda e Herodiada chalas choľi pro Jan a kamelas les te mundarel, ale našči. Ale o Herodes pes daralas le Janostar, bo džanelas, hoj ov hino čačipnaskero the sentno murš, a chraňinelas les. Rado les šunelas, ale na džanelas, so peske pal oda te gondoľinel. Ale avľa jekh džives, sar sas le Herodesiske o berša, hoj kerďa e hoscina prekal o generala the prekal o bare manuša andral e Galileja. A sar avľa andre e čhaj la Herodiakeri a khelelas, sas ada pre dzeka le Herodesiske the olenge, so leha sas pre hoscina. A o kraľis phenďa la čhake: „Mang mandar, so ča kames, a dava tuke.“ A diňa la lav: „So mangeha mandar, dava tut, dži jepaš mire kraľišagostar.“ Oj geľa pal peskeri daj a phučľa latar: „So mange lestar te mangav?“ E daj lake odphenďa: „Le Jan Krstiťeľiskero šero.“ Paľis e čhaj siďarelas kijo kraľis a mangľas lestar: „Kamav, hoj mange takoj akana te anes pre tacka o šero le Jan Krstiťeľiskero.“ O kraľis ačhiľa smutno, ale vaš o lav, so la diňa, the anglo manuša, so sas leha pre hoscina, na kamňa lake te odphenel. A o kraľis takoj bičhaďa le katos, hoj te anel le Janoskero šero. O katos geľa a odčhinďa leske o šero andre bertena. Anďa o šero pre tacka la čhake, a e čhaj diňa peskera dake. Sar oda šunde le Janoskere učeňika, ile leskero ťelos a thode les andro hrobos. O apoštola pes pales gele le Ježišoha a vakerenas leske savoro, so kerenas the sikavenas. A phenďa lenge: „Aven, džas korkore pre varesavo omuklo than, hoj tumenge sikra te oddichňinen.“ Bo sas but manuša, so avenas the oddžanas, a len na sas aňi kana te chal. A gele la loďkaha varekaj pre omuklo than, hoj te aven korkore. Ale o nipi len dikhle, hoj džan het, a but džene avle pre oda, kaj džan. Vaš oda but džene, so sas odarik andral o gavora, gele pešones pal lende, predenašle len a užarenas le Ježiš. A sar avľa o Ježiš avri andral e loďka, dikhľa ode ole nipen a sas leske pharo vaš lenge, bo sas sar o bakrore bi o pasťieris. A chudňa len te sikavel but veci. Sar imar sas but ori, avle kija leste leskere učeňika a phende leske: „Pre kada than nane ňič a imar hin but ori. Rozmuk len, hoj te džan andro gava the andro fori, hoj te cinen peske maro, bo nane len so te chal.“ Ale ov lenge odphenďa: „Tumen len den te chal.“ Phende leske: „Kames, hoj te džas a te cinas maro vaš o 200 denara a te das len te chal?“ Ov lendar phučľa: „Keci tumen hin mare? Džan te dikhel.“ Sar pes dodžanle, phende leske: „Pandž mare the duj ribi.“ A phenďa lenge, hoj peske te bešen pre zeleno čar a te keren cikne skupinki. A bešle peske andro skupinki po 100 the po 50. Paľis iľa ola pandž mare the duj ribi, dikhľa pro ňebos, požehňinďa, phagerelas o mare a delas le učeňikenge, hoj te podden le manušenge. The ola duj ribi rozulaďa savorenge. Chale savore a čaľile. Ole marendar the ribendar mek ačhiľa a učeňika kidle upre 12 pherde bare košara. Oda maro chale vaj 5000 murša. Takoj bičhaďa o Ježiš peskere učeňiken, hoj te džan la loďkaha anglal leste andre Betsajda, pre dujto sera le moroskeri, medik ov na rozmukela le manušen. Sar pes lenca rozlučinďa, geľa pro verchos pes te modľinel. Sar zaračiľa, sas e loďka maškar o moros, a o Ježiš sas korkoro pre phuv. Avľa pre lende igen bari balvaj. A sar len dikhľa o Ježiš pre loďa te trapinel pes le veslenca, avľa ke lende akor, sar imar vidňisaľolas, no mek sas rat. Phirelas pal o moros, a kamňa pašal lende te predžal. Ale on vriskinde, sar les dikhle te phirel pal o paňi, bo džanle, hoj dikhen varesave mules. Savore džene les dikhle a daranďile. Ale takoj o Ježiš prevakerďa ke lende: Ma izdran, me som, ma daran tumen. Geľa paš lende andre loďka, a e balvaj preačhiľa, a igen pes čudaľinenas. Bo na achaľile akor, sar pes ačhiľa o zazrakos le marenca, bo lengere jile sas zakerde andre. Sar pregele o moros, avle andro Genezaret, a ode zaačhile. A so ča avle avri andral e loďka, takoj les o manuša prindžarde. Rozdenašle pes pal caľi odi phuv, a anenas le nasvalen pro nošitki ode, kaj šunenas, hoj o Ježiš hino. Šadzik kaj džalas, anenas kija leste le nasvalen avri pro uľici, andro gava, vaj andro fori, vaj andro khera pre maľa. A mangenas les, či pes našči hoč ča leskere gadendar dotkinen, a savore, so pes dotkinde, sasťile avri. O Marek, 7. kapitola. O farizeja the varesave zakoňika, so avle andral o Jeruzalem, pes zgele paš o Ježiš. A dikhle, hoj le Ježišoskere učeňika chan o maro melale vastenca, bo na thode len avke, sar o farizeja phenenas, hoj kampel te kerel. Bo o farizeja the savore Židi doľikeren oda, so varekana kerenas o phure Židi, hoj medik na thovenas mište o vasta, na chanas. The te aven pal o pľacos, na chan, medik pes na thoven. Hin the but aver veci, so preile le phurendar a doľikeren. Ajse sar chelaven o pohara, o kuča, o pira the o grati meďostar. O farizeja the o zakoňika lestar phučle: Soske tire učeňika na keren avke, sar amenge ada dine o phure, hoj te doľikeras, a na thoven o vasta, sar chan o maro? A ov lenge odphenďa: Mište pal tumende prorokinelas o Izaiaš, pal o dujemujengere, avke sar hin pisimen: Kala nipi man lašaren le mujeha, ale lengero jilo hino mandar dur. Hijaba man lašaren, bo sikaven o sikaviben, so hin le manušendar. Bo omukľan le Devleskero prikazaňie, a doľikeren oda, so tumenge o manuša phende. A phenďa lenge: Le Devleskero prikazaňie čerinen vaš tumare tradiciji. Bo o Mojžiš phenďa: De pačiv la da the le dades, a oda, so košel la da the le dades, mušinel te merel. Ale tumen phenen, hoj te phenela o manuš la dake vaj le dadeske: Oda hin daros prekal o Del, našči tuke oda dav, a paľis leske imar na domuken ňič te kerel prekal e daj the prekal o dad. Kajse tradicijenca, so ľikeren a poden dureder, musaren le Devleskero lav, a but kajse podobna veci keren. Vičhinďa kija peste le nipen, a phenďa lenge: Šunen man savore a achaľon. Le manušes na meľarel oda, so chal, ale oda, so avel avri andral leskero jilo. Te hin varekas kana, hoj te šunel, mi šunel. Paľis odgeľa le manušendar a geľa andro kher. A leskere učeňika lestar phučle pal oda podobenstvo. A phenďa lenge: So, aňi tumen na achaľon? Na achaľon, hoj ňič, so avel avral a džal andro manuš, les našči meľarel? Bo oda na džal andre leskero jilo, ale ča andro per, a andral o per džal avri. Aleha o Ježiš phenďa, hoj dojekh chaben hino žužo. A phenďa: Oda, so avel avri andral o manuš, oda les meľarel. Bo andral o manuš, andral leskero jilo avel nalačho gondoľišagos. O lubipen te kerel, te murdarel, te čorel, korkoro pre peste te dikhel, hamišagi te kerel, ňikastar pes te na ladžal, choľaha pre peste te dikhel, namište pro Del te vakerel, barikano te el, o pľetki the o diliňipen te kerel. Savore kala nalačhe veci aven andral o jilo a meľaren le manušen. Uščiľa a geľa odarik paš o fori Tir the Sidon, a geľa andro kher a na kamňa, hoj pes ada vareko te dodžanel, ale našči pes garuďa. Šunďa pal leste jekh džuvľi, so lakera čha sas nalačho duchos. Odi džuvľi avľa a peľa paš le Ježišoskere pindre. Oj sas Grekiňa, so bešelas andre Sirija andre phuv Fenicija. Mangelas les, hoj te tradel avri le demonos andral lakeri čhajori. Ale o Ježiš lake phenďa: Domuk, hoj ešeb te čaľon o čhave, bo nane šukares te lel le čhavengo maro a te čhivel les le rikonorenge. Ale oj leske odphenďa: He, Rajeja, ale the o rikonore chan telal o skamin o okrušini, so peren le čhavendar. Paľis lake phenďa: Vaš oda lav, so phenďal, dža, o demonos imar geľa avri andral tiri čhaj. A geľa andre peskero kher, a arakhľa peskera čhajora te pašľol pro haďos, a o demonos imar geľa andral late avri. Paľis geľa het pašal o Tir prekal o Sidon. A geľa pašal e phuv, so pes vičhinel Deš fori, paš o Galilejsko moros. A ande kija leste manušes, so sas kašuko the igen šepetľivo, a mangenas les, hoj te thovel pre leste o vast. O Ježiš peske les iľa pašal o nipi sigra dureder. Thoďa peskere angušta andre leskere kana, čhungarďa pre peskere angušta a dotkinďa pes leskera čhibatar. Paľis dikhľa pro ňebos, pharipnaha peske zdichňinďa a phenďa: Efata! So hin: Phundrav tut. Takoj pes phundrade leskere kana the leskeri čhib, a vakerelas imar žužes. A prikazinďa lenge, hoj ada te na vakeren ňikaske. Ale so buter lenge o Ježiš prikazinelas, on mek buter vakerenas. Igen pes čudaľinenas a phenenas: Sa, so kerel, kerel mište. O kašuke šunen a o ňeme vakeren. O Marek, 8. kapitola. Andre ola dživesa, sar sas pale zgele but manuša, a na sas len so te chal, vičhinďa kija peste o Ježiš le učeňiken, a phenďa lenge: Pharo mange hin vaš kala manuša, bo imar 3 dživesa hine manca, a nane len so te chal. Te len bičhavava khere bokhalen, odperena pal o drom, bo varesave avle dural. O učeňika leske odphende: Ko a sar šaj del te chal kajci manušen pre kada omuklo than, hoj te čaľon? Ale phučľa lendar: Keci tumen hin mare? Odphende leske: Efta. Rozkazinďa le manušenge, hoj peske te bešen pre phuv. Iľa ola efta mare, paľikerďa le Devleske, phagerelas a podelas o maro le učeňikenge, hoj on te rozden le manušenge. A sas len the varesave ribi, the vaš ola paľikerďa a phenďa, hoj te rozden. Avke chanas a čaľile. Olestar, so ačhiľa, kidle upre efta košara. Ola, so chanas, sas vaj 4000 manuša. Paľis len omukľa a takoj geľa le učeňikenca andre loďa a avľa andre phuv Dalmanuta. Avle paš leste o Farizeja a chudle pes leha te kerel. Mangenas lestar znameňje andral o ňebos a oleha les pokušinenas. Phares peske zdikňinďa andro duchos a phenďa: So roden kala manuša, savo znameňje? Čačipen phenav tumenge, hoj kala manuša na dikhena ňisavo znameňje. Geľa pale andre loďa, mukľa len ode a pregeľa pre oki sera le moroske. Andre loďa len sas ča jekh maro, bo bisterde peha te lel. O Ježiš lenge prikazinelas: Merkinen tumenge pre le Farizejengere the le Herodesiskere drožďi. Paľis gondoľinenas maškar peste: Vaš oda vakerel, bo na iľam peha o maro. Ale sar oda prindžarďa o Ježiš, phenďa lenge: Soske pal oda vakeren, hoj nane tumen maro? So mek furt na achaľon? Hine tumare jile barune? Pre soste tumen hin jakha the kana, te na dikhen aňi na šunen? So bisterďan, sar ola pandž mare phageravas maškar o 5000 manuša, keci pherde košara kidňan upre olestar, so ačhiľa? A phende leske: 12. A sar ola efta mare phageravas maškar o 4000 manuša, keci pherde košara olestar, so ačhiľa, kidňan upre? A odphende leske: Efta. A phenďa lenge: So mek furt na achaľon? Paľis avle andre Betsajda. Ande kija leste le kores a mangenas les, hoj pes lestar te dotkňinel. O Ježiš chudľa le kores vastestar a iľa les avri andral o forocis. Ode leske čhungarďa pro jakha, thoďa pre leste o vasta a phučľa lestar: Dikhes vareso? O koro dikhľa upre a phenďa: Dikhav le manušen, ale len dikhav te phirel sar stromi. Paľis pale thoďa o Ježiš pre leskere jakha o vasta a ov chudňa te dikhel. A avke sasťija avri, hoj dikhelas pro dur savoro žužes. Bičhaďa les khere a phenďa leske: Ma dža andre oda forocis, aňi pal oda ma phen ňikaske. Paľis geľa o Ježiš le učeňikenca andro gavora paš e Filiposkeri Cezarea a pal o drom lendar phučľa: So phenen o manuša pal mande, hoj ko me som? On leske odphende: Jekh phenen, hoj sal o Jan Krstiťeľ, aver hoj o Eliaš, a pale aver hoj sal jekh le prorokendar. Ov lendar phučľa: A tumen so phenen, hoj ko me som? O Peter leske odphenďa: Tu sal o Kristus. A prikazinďa lenge, hoj oda ňikaske te na phenen avri. Paľis len chudľa te sikavel, hoj o Čhavo le manušeskero mušinela but te cerpinel a odčhido te avel le phurederendar, le nekbareder rašajendar the le zakoňikendar. Mušinela the te merel a pal o trin dživesa te uščel andral o meriben. Vakerelas pal oda phundradones a ňič na garuvelas andre. Akor les iľa o Peter pre sera a chudľa leske zorales te dovakerel. Ale o Ježiš visaľiľa, dikhľa pro učeňika a pokarhinďa le Peter. Satan, dža mandar het, bo na gondoľines pre le Devleskere veci, ale pre le manušeskere. Paľis vičhinďa kija peste le manušen the le učeňiken a phenďa lenge: Te kamel vareko te avel pal ma, te na dživel prekal peste, mi lel pre peste peskero kerestos a mi avel pal ma. Bo sako, ko kamel te arakhel peskero dživipen, les našavela. Ale ko našavela peskero dživipen vaš ma the vaš o evaňjelium, oda pes zachraňinela. Bo so hin le manušes olestar, hoj calo svetos ela leskero, a o dživipen našavela? Soha peske o manuš šaj cinel o dživipen? Bo sako, ko pes ladžala vaš ma the vaš mire lava andre kada lubikano the binošno svetos, vaš oda pes the o Čhavo le manušeskero ladžala, sar avela le sentne aňjelenca andre slava peskere Dadeskeri. O Marek, 9. kapitola. O Ježiš lenge phenďa: Čačipen tumenge phenav, hoj tumendar, so kade ačhen, hin vareko, ko na dikhena o meriben, medik na dikhena le Devleskero kraľišagos te avel andre zor. Pal o šov džives peske vičhinďa o Ježiš le Peter, le Jakob the le Jan. Iľa len peha a sas korkore pro baro verchos. Ode pes paš lende premeňinďa. Leskere gada sas parne sar jiv. Ajse parne, hoj ňisavo praškos pre phuv len na kerďahas parneder. A sikaďa pes lenge o Elijaš the o Mojžiš a vakerenas le Ježišoha. Akor phenďa o Peter le Ježišoske: Rajeja, mištes amenge hin kade, keras trin stani, tuke jekh, le Mojžišoske jekh the le Elijašiske jekh. O Peter korkoro na džanelas, so te phenel, bo igen predaranďile. Jekhvareste avľa e chmara, zaučhaďa len andre a andral e chmara prevakerďa kija lende o hangos: Kada hin miro Čhavo, saves kamav, les šunen. Pal ada pes obdikhle a imar na dikhle paš peste ňikas, ča le Ježiš korkores. Sar avenas tele pal o verchos, phenďa lenge o Ježiš, hoj oda, so dikhle, ňikaske te na vakeren avri. Ča akor šaj vakeren, sar uščela o Čhavo le manušeskero andral o meriben. On doľikerde oda, so lenge o Ježiš phenďa, ale phučenas jekh avrestar, so oda hin te uščel andral o meriben. A phučle lestar: Soske phenen o zakoňika, hoj ešeb mušinel te avel o Elijaš? Ov lenge odphenďa: Čačipen hin, hoj o Elijaš avela ešebno a prikerela sa. Ale akor soske hin pisimen pal o Čhavo le manušeskero, hoj mušinela odčhido te avel a but te cerpinel? Phenav tumenge, hoj o Elijaš imar avľa a kerde leha, so kamle, avke sar pal leste hin pisimen. Sar avle pale paš o učeňika, dikhle pašal lende but manušen the le zakoňiken, sar pes lenca vesekedinen. Ola manuša, sar dikhle le Ježiš, igen radisaľonas a avle paš leste les te pozdravinel. O Ježiš phučľa le zakoňikendar: Soske tumen lenca keren? Jekh ole manušendar leske odphenďa: Rajeja, anďom kija tu mire čhas, bo hin andre leste o ňemo duchos. Všadzi, kaj pre leste oda avel, čhivkerel leha, marel leske pro muj o peni, randel le dandenca a šučol avri. A phenďom tire učeňikenge, hoj les te traden andral leste avri, no on oda na birinde te kerel. O Ježiš lenge odphenďa: Joj, manušale bi o pačaben! Mek dži kana tumenca avava? Dži kana tumen mek zľikerava? Anen les ke mande. A ande les paš leste. Sar oda duchos dikhľa le Ježiš, čhivkerelas leha, peľa pre phuv, kuľinelas pes a pro muj leske marelas o peni. O Ježiš phučľa leskere dadestar: Kanastar hino ajso? Ov odphenďa: Čhavorestar. Buterval leha čhivelas the andre jag the andro paňi, hoj ča les te murdarel. Ale te šaj vareso keres, av jileskero ke amende a pomožin amenge. O Ježiš leske odphenďa: Soske phenes te šaj? Oda, ko pačal, savoro šaj kerel. Ole čhaveskero dad takoj vriskinďa: Pačav, Rajeja, pomožin mange, hoj feder te pačav. Sar o Ježiš dikhľa, hoj pes skiden o manuša, pokarinďa ole nalačhe duchos a phenďa leske: Duchona ňemo the kašuko, me tuke rozkazinav, av andral leste avri a imar buter andre leste na džaha. Oda duchos leha čhivkerelas, vriskinelas a paľis avľa andral leste avri. But džene džanle, hoj o čhavo muľa, bo sas sar mulo. Ale o Ježiš les chudľa vastestar, hazdľa les a o čhavo uščiľa. Pajis, sar avle andro kher a imar sas korkore, phučle lestar leskere učeňika: Soske les amen našči traňam avri? Odphenďa lenge: Kadi fajta le demonoskeri na džala avri, ča la modľitbaha the le postoha. Pajis odarik gele het a džanas pašal e Galileja. O Ježiš na kamelas, hoj alestar vareko te džanel, bo le učeňiken sikavelas a phenelas lenge: O Čhavo le manušeskero ela dino andro vasta le nipenge a murdarena les, ale pro trito džives uščela andral o meriben. O učeňika na achaľonas ole laveske, no daranas pes lestar pal oda te phučel. Avle andro Kafarnaum. Sar sas andro kher, phučľa lendar o Ježiš: Pal soste gondoľinenas maškar peste, sar avahas pal o drom? Ale on sas čhit. Bo sar avenas pal o drom, vakerenas pal oda, ko hin lendar nekbareder. O Ježiš peske bešľa, vičhinďa le dešudujen a phenďa lenge: Oda, ko kamel te avel ešebno, mi avel posledno a mi služinel savorenge. Paľis iľa čhavores a ačhaďa les maškar lende. Iľa les pro vasta a phenďa: Sako, ko prilela jekhes kajse čhavorendar andre miro nav, man prilel. A sako, ko man prilel, na man prilel, ale oles, ko man bičhaďa. O Jan leske phenďa: Rajeja, dikhľam varesave manušes, so andre tiro nav tradelas avri le demonen, a na domukahas leske ada, bo na phirel amenca. Ale o Ježiš lenge phenďa: Ma braňinen leske, bo ňiko, ko kerel andre miro nav zazraki, našči vakerel takoj namište pal mande. Bo ko na džal pre amende, hino amenca. Čačipen phenav tumenge, hoj sako, ko tumen dela te pijel jekh poharis paňi andre miro nav, bo san le Kristoskre, čačes chudela peskri odmena. Oda, ko odcirdela andral o pačaben jekhes kale ciknorendar, so pačan andre ma, oleske uľahas feder, te leske thodehas baro bar andre men a čhidehas les andro moros. A te tut cirdela tiro vast te kerel o binos, odčhin les. Bo feder tuke hin te džal andro dživipen bi o vasta, sar te džal soduje vastenca andro peklos, andre odi jag, so šoha na murdaľol andre. Ode, kaj mek aňi lengro kirmo na merel a e jag na preačhel. A te tut cirdela pro binos tiro pindro, odčhin les. Bo feder tuke hin te džal andro dživipen bi o pindro, sar te džal soduje pindrenca andro peklos, andre odi jag, so šoha na murdaľol andre. Ode, kaj mek aňi lengro kirmo na merel a e jag na preačhel. A te tut cirdela pro binos tiri jakh, džubin la avri, bo feder tuke hin te džal jekha jakhaha andro Devleskro kraľišagos, sar soduje jakhenca andre jagalo peklos. Ode, kaj mek aňi lengro kirmo na merel a e jag na murdaľol andre. Bo dojekh ela žužardo la jagaha, avke sar dojekh obeť pes žužarel le loneha. O lon hino lačho, ale te o lon našavela peskro lonďipen, soha les zlonďareha? Mi el andre tumende o lon a dživen andro smirom. O Marek, 10. kapitola. O Ježiš odarik uščiľa a geľa andre Judsko the Zajordansko phuv. A pale pes gele paš leste igen but nipi a ov len pale sikavelas avke sar furt. Andre oda avle kija leste o farizeja a kamenas les te chudel avri. Vaš oda lestar phučle, či šaj omukel o rom peskera romňa. O Ježiš lenge odphenďa: So tumenge prikazinďa o Mojžiš? On leske odphende: O Mojžiš domukľa te pisinel o rozvodno ľil a te premukel la romňa. O Ježiš lenge odphenďa: Vaš oda tumenge pisinďa o Mojžiš oda prikazaňie, bo tumare jile sas barune. Ale ešebnovarestar o Del kerďa muršes the džuvľa. Vaš oda oddžala o murš la datar the le dadestar a ela jekhetane la romňaha. A on dujdžene ena jekh ťelos. Imar nane duj, ale jekh ťelos. Vaš oda, oda so o Del phandľa, o manuš te na rozphandel. Paľis, sar sas andro kher, phučle lestar pal oda učeňika. O Ježiš lenge phenďa: Sako, ko omukel peskera romňa a lel peske avra, kerel laha lubipen. A te e romňi omukela peskere romes a lela peske avres, tiš kerel lubipen. Anenas ke leste le čhavoren, hoj te thovel pre lende o vasta, ale o učeňika na domukenas. Sar oda o Ježiš dikhľa, sas choľardo a phenďa lenge: Domuken le čhavorenge te avel ke ma a ma braňinen lenge. Bo ajsengro hino kraľišagos le Devleskro. Čačipen phenav tumenge: Ko na prilela le Devleskro kraľišagos sar čhavoro, šoha andre na džala. Paľis lelas o Ježiš le čhavoren pro vasta, thovelas pre lende o vasta a žehňinelas lenge. Sar džalas pal o drom, avľa ke leste jekh terno manuš, peľa anglal leste pro khoča a phučľa lestar: Lačho učiťeľina, so te kerav, hoj man te dochudav andro večno dživipen? O Ježiš leske phenďa: Soske man vičhines lačho? Ňiko nane lačho, ča jekh o Del. O prikazaňja džanes: Na murdareha, na kereha lubipen, na čoreha, na garuveha o čačipen andre, ňikas na občoreha, ľiker tuke la da the le dades. Ov leske odphenďa: Učiťeľina, savoro kada imar terňipnastar doľikerav. Akor pre leste dikhľa o Ježiš kamibnaha a phenďa leske: Mek vareso tuke kampel. Dža, biken savoro, so tut hin, a rozde le čorenge a ela tut o barvaľipen andro ňebos. Paľis av a phir pal ma. Sar šunďa ola lava, ačhiľa smutno a geľa het, bo sas les but barvaľipen. O Ježiš dikhľa pašal peste a phenďa peskere učeňikenge: Sar phares avena ola, kas hin o barvaľipen, andro kraľišagos le Devleskro. O učeňika pes igen čudaľinenas leskere lavenge, ale o Ježiš lenge ada phenďa mek jekhvar: Čhavorale, phares hin te džal andro kraľišagos le Devleskro olenge, so pes muken pro barvaľipen. Lokeder hin la ťavake te predžal prekal e suvakri chev, sar le barvaleske andro kraľišagos le Devleskro. On pes igen čudaľinenas a jekh avreske phenenas: Ta akor ko šaj avel zachraňimen? O Ježiš dikhľa pre lende a phenďa lenge: O manuša pes našti korkore zachraňinen. Ča o Del šaj, bo o Del šaj kerel savoro. Akor leske chudľa o Peter te vakerel: Dikh, amen omukľam savoro a geľam pal tu. O Ježiš odphenďa: Čačipen tumenge phenav, hoj dojekh dženo, ko omukľa vaš ma the vaš o evaňjelium peskero kher, vaj le phralen abo le pheňen, vaj la da abo le dades, vaj le čhaven abo e maľa, hoj imar akana andre kala dživesa, the te pre leste džana, ela les šelvar ajci khera, phrala, pheňa, daja, čhave the maľi, andre oda džives, so avela, mek the večno dživipen. Ale but olendar, so sas ešebne, ena posledne, a o posledne ena ešebne. Džanas pal o drom upre andro Jeruzalem. O Ježiš džalas anglal lende a o učeňika džanas pal leste daraha. A the ola, so džanas pal lende, pes daranas. Pale peske iľa le dešudujen a chudľa lenge te vakerel, so pes leske majinel te ačhel: Dikh, džas upre andro Jeruzalem a o Čhavo le manušeskero ela dino le nekbareder rašajenge the le zakoňikenge. Odsudzinena les pro meriben a dena les le Nažidenge. Asana lestar, čhungarena pre leste, zbičinena les a murdarena les, ale pro trito džives uščela andral o meriben. O čhave le Zebedejoskere, o Jakob the o Jan, avle kijo Ježiš a phende leske: Učiťeľina, kamas, hoj amenge te keres sa, so ča tutar mangaha. Ov lenge phenďa: So kamen, hoj tumenge te kerav? On leske odphende: De amenge, hoj te bešas jekh pre tiri čači a aver pre baľogňi sera akor, sar aveha andre tiri slava. Ale o Ježiš lenge odphenďa: Tumen na džanen, so mandar mangen. Či šaj pijen andral odi kuči, andral savi me pijav? A či šaj aven bolde ole boľipnaha, saveha me som boldo? On leske odphende: Šaj. O Ježiš lenge phenďa: Čačipen hin, hoj pijena andral odi kuči, so me pijav, the ole boľipnaha, saveha me som boldo, the tumen bolde avena. Ale hoj te bešen pal miri čači the baľogňi sera, oda nane pre mande te phenel. Ola thana ena dine olenge, prekal kaste hine pripravimen. Sar oda šunde okla 10 učeňika, sas choľarde pro Jakob the pro Jan. Ale o Ježiš peske len vičinďa: Džanen, hoj o vladara ľidžan le naroden zoraha a o bare raja ispiden tele le nipen. Ale maškar tumende te na el avke, ale oda, ko kamel te el bareder, mi el tumaro sluhas. Oda, ko kamel te el ešebno, mi služinel savorenge. Bo aňi o Čhavo le manušeskero na avľa, hoj leske te služinen, ale hoj ov te služinel a te počinel peskere dživipnaha vaš o but manuša. Paľis avle andro Jericho. Andre oda, sar avenas o Ježiš le učeňikenca the ola but nipi avri andral o Jericho, o koro Bartimeus, so sas le Timeoskero čhavo, bešelas paš o drom a žobrinelas. Sar šunďa o koro, hoj avel o Ježiš Nazaretsko, chudľa te vriskinel: Ježiš, Čhavo le Davidoskero, av ke ma jileskero! O nipi leske phenenas, hoj te čhitel, no ov mek zoraleder vriskinelas: Čhavo le Davidoskero, av ke ma jileskero! Paľis o Ježiš zaačhiľa a phenďa: Vičinen les. Vičinde le kores a phende leske: Ma dara, ušči, vičinel tut. O koro čhiďa tele o plašťos, chučiľa upre a geľa ko Ježiš. O Ježiš leske phenďa: So kames, hoj tuke te kerav? O koro leske odphenďa: Učiťeľina, kamav te dikhel. Akor leske o Ježiš phenďa: Dža, tiro pačaben tut sasťarďa. A takoj chudľa te dikhel a džalas pal oda drom le Ježišoha. O Marek, 11. kapitola. Sar imar sas pašes paš o Jeruzalem, paš e Betfaga the Betanija pre Olivovo verchos, bičhaďa o Ježiš duje peskere učeňiken a phenďa lenge: Džan andre kada foros, so hin angle tumende, a takoj, so ča džana andre, arakhena zaphandle somaricis, pre savo mek šoha ňiko na bešľa. Odphanden les a anen les kade. Te tumendar vareko phučela: So oda keren? phenen leske: Le Rajeske les kampel, ale maj les anela pale. Gele a arakhle le somaricis zaphandles avri paš o vudar a odphandle les. O nipi, so ode ačhenas, phende lenge: Soske odphanden le somaricis? On lenge odphende avke, sar lenge phenďa o Ježiš, a mukle len te džal. Avke ande le somaricis kijo Ježiš, čhide pre leste peskere gada a o Ježiš peske pre leste bešľa. But džene rakinenas peskere gada pro drom a aver čhingerenas o prajti pal o palmi a rakinenas pro drom. Ola nipi, so džanas angle leste the pal leste, vičinenas: Hosanna! Bachtalo, ko avel andro nav le Rajeskero! Bachtalo hin o kraľišagos amare dadeskero le Davidoskero, savo imar avel! Hosanna andro ňebos! O Ježiš geľa andro Jeruzalem andro chramos a savoro peske predikhľa. Paľis geľa le učeňikenca andre Betanija, bo sas rat. Sar pre aver džives gele andral e Betanija, sas bokhalo. Dural dikhľa o figovňikos a geľa te dikhel, či upre na ela varesavo ovocje. Ale sar doavľa ko stromos, na sas upre ňič, ča o prajti, bo na sas le figengero džives. Akor o Ježiš phenďa: Imar buter šoha te na chal ňiko tiro ovocje. A šunde ada the leskere učeňika. Avle andro Jeruzalem. Sar geľa o Ježiš andro chramos, chudňa te tradel avri olen, so cinenas the bikenenas. Previsarďa o skaminda olenge, so vatinenas o love, the olenge, so bikenenas le holuben. A na domukľa ňikaske, hoj vareso te preľidžal prekal o chramos. Sikavelas len a phenelas lenge: Či nane pisimen: Miro kher pes vičinela kher mangipnaskero prekal o savore narodi? A tumen lestar kerďan kher prekal o živaňa. Šunde ada o zakoňika the o nekbareder rašaja a rodenas, sar les te murdarel. Daranas lestar, bo le nipenge sas pre dzeka, so o Ježiš sikavelas. Sar imar sas rat, džanas avri andral o foros. Paľis sig tosara, sar džanas pašal o figovňikos, dikhle, hoj calo šučiľa avri dži andro koreňis. Le Peteriske avľa pre goďi a phenďa le Ježišoske: Učiťeľina, dikh, o figovňikos, so pre leste vakerďal, šučiľa avri. O Ježiš odphenďa le učeňikenge: Mi el tumen pačaben le Devleskero. Bo čačipen phenav tumenge, hoj sako, ko phenďahas kale verchoske: Le tut a čhiv tut andro moros, a te na pochibinela andre peskero jilo, ale pačala, hoj pes leske oda ačhela, phenav tumenge, hoj savoro, so mangela, chudela. Vaš oda tumenge phenav: Savoro, vaš soske tumen mangen andre modľitba, pačan, hoj chudena, a ela tumenge oda dino. A sar tumen džan te modľinel, odmuken, te tumen hin vareso pre varekaste, hoj the tumaro Dad andral o ňebos te odmukel tumenge. Te tumen na odmukena, aňi tumaro Dad andral o ňebos tumenge na odmukela tumare bini. Avle pale andro Jeruzalem. Sar pes predžalas pal o chramos, avle ke leste o nekbareder rašaja, o phuredera the o zakoňika a phučle lestar: Sava zoraha keres kala veci? Ko tut diňa odi autorita, hoj te keres kala veci? O Ježiš lenge odphenďa: The me tumendar vareso phučava. Odphenen mange a me tumenge phenava, sava zoraha kerav kala veci. Khatar sas le Janoskero boľipen? Andral o ňebos, vaj le manušendar? Odphenen mange. Akor gondoľinenas maškar peste: Te phenaha: Andral o ňebos, phenela: Akor soske leske na pačanďiľan? Ale aňi našči phenas, hoj le manušendar. Bo daranas pes le nipendar, bo savore nipi pačanas, hoj o Jan sas čačikano prorokos. Odphende le Ježišoske: Na džanas. Akor lenge o Ježiš odphenďa: Aňi me tumenge na phenava, sava zoraha kerav kala veci. O Marek, 12. kapitola. O Ježiš lenge chudňa te vakerel andro podobenstva: O manuš peske sadzinďa e viňica a ohradzinďa la. Kopaľinďa avri o žľabos tel oda than, kaj pes pučinel avri e šťava andral o hroznos, a ačhaďa e veža. Paľis diňa e viňica kečen le robotňikenge a geľa het pro droma. Sar avľa o časos, hoj pes kidelas upre o hroznos, bičhaďa peskere sluhas ko robotňika, hoj les te den olestar, so kidle upre. On les chudle, marde les, na dine les ňič a bičhade les het. Pale ke lende bičhaďa avre sluhas, ale leske pharade o šero le barenca a asanďile les avri. Ov pale bičhaďa avres, no the les murdarde. Mek but sluhen bičhaďa, ale jekhen marenas a avren murdarenas. Sas les mek jekh čhavo a igen les kamelas. The les bičhaďa kija lende, bo phenďa peske: Ladžana pes a kerena pes mire čhastar. No ola robotňika peske phende: Leske ačhela savoro, aven, murdaras les a savoro ela amaro. Avke les chudle, murdarde les a čhide les avri andral e viňica. A o Ježiš phučľa: No so kerela o raj la viňicakero? Avela, murdarela ole manušen a e viňica dela avrenge. A phenďa: So, aňi oda na genďan, so hin pisimen: O murara, so keren o kher, odčhide ipen oda bar, savo pre stavba hino hlavno. O Raj oda avke kerďa a amen pes oleske čudaľinas. Kamenas les te chudel, bo achaľile, hoj pal lende phenďa kada podobenstvo. Ale daranas pes le nipendar, vaš oda les mukle a gele het. Paľis kija leste bičhade varesave farizejen the Herodiaden, hoj les te chuden andro lava. Sar avle ko Ježiš, phende leske: Učiteľina, džanas, hoj vakeres čačipen a na ačhes ňikastar, bo tu na dikhes pro manuš, ale sikaves le Devleskero drom avke, sar kampel andro čačipen. Phučas tutar, kampel te počinel le Cisariske o daňe, či na? Kampel te del, vaj na kampel? O Ježiš prindžarďa lengero budžanďipen a phenďa lenge: Soske man kamen te chudel pro lav? Anen mange o denaris, hoj les te dikhav. On ande a o Ježiš lendar phučľa: Kaskero hin kada muj the nav? On leske odphende: Le Cisariskero. Akor lenge o Ježiš phenďa: Den oda, so hin le Cisariskero, le Cisariske, a so hin le Devleskero, le Devleske. A igen pes čudaľinenas upral leste. Avle kija leste o Saduceja. On pačan, hoj o manuš našťi uščel andral o meriben. A phučle le Ježišostar: Učiteľina, o Mojžiš amenge pisinďa, hoj te muľahas varekaske o phral a mukela la romňa bi o čhave, hoj leskero phral peske la te lel romňake a te kerel le phraleske čhaven. A sas efta phrala. Ešebno peske iľa romňa a muľa, ale na sas len čhave. Paľis laha ačhiľa dujto phral a tiž muľa bi o čhave, avke varesar sas the tritone phraleha. Avke laha ačhile savore efta phrala, no ňikastar la na sas čhave. Paľis sar mule avri savore phrala, muľa the oj. Akor kaskeri ela romňi, sar uščena andral o meriben, te savore efta phrala laha dživenas? O Ježiš lenge odphenďa: Tumen calkom na achaľon, bo na prindžaren le Devleskero lav aňi leskeri zor. Bo sar uščena o mule andral o meriben, na lena romňen a na džana romeste, ale ena sar o aňjela andro ňebos. Pal o mule, so uščena andral o meriben, tumen na genďan andro Mojžišoskero zakonos, hoj o Del leske paš oda labardo krakos phenďa: Me som o Del le Abrahamoskero, o Del le Izakoskero a o Del le Jakoboskero? O Del nane Del le mulenge, ale le džidenge. Tumen calkom na achaľon. Andre oda avľa pašeder jekh le zakoňikendar, bo šunďa, sar pes lenca o Ježiš kerelas, a džanľa, hoj lenge o Ježiš mište odphenďa. A phučľa lestar: Savo prikazaňje hin nekbareder maškar savore? O Ježiš leske odphenďa: Nekbareder maškar savore prikazaňje hin: Šun, Izrael, o Raj amaro Del hin ča jekh Raj. Kameha le Rajes tire Devles andral calo tiro jilo, andral caľi tiri duša, andral caľi tiri goďi, andral caľi tiri zor. Ada hin ešebno prikazaňje. A dujto hin kada: Kameha avres avke sar pes korkores. A bareder prikazaňje kalendar imar nane. O zakoňikos leske phenďa: Mište, Učiteľina, čačipen phenďal, hoj hin ča jekh Del a aver Del nane. A kameha les andral calo tiro jilo, andral caľi goďi, andral caľi duša, andral caľi zor, a te kamel avres avke sar pes korkores hin buteder sar savore labarde the aver obeťi. O Ježiš dikhľa, hoj o zakoňikos goďaha odphenďa, a phenďa leske: Na sal dur le Devleskere kraľišagostar. A imar buter ňiko pes na opovažinďa te phučel vareso le Ježišostar. Sar o Ježiš odphenďa, chudňa te sikavel andro chramos: Sar oda, hoj o zakoňika phenen, hoj o Kristus hino čhavo le Davidoskero? Bo korkoro o David phenďa andro Sentno Duchos: O Raj phenďa mire Rajeske: Beš tuke pal miri čači sera, medik tuke na thovava tire ňeprijaťeľen tel o pindre. Korkoro o David les vičinel Rajeja, ta akor sar šaj avel o Kristus leskero čhavo? A but nipi les radišagoha šunenas. Sar len o Ježiš sikavelas, phenelas lenge: Den tumenge pozoris pro zakoňika. Bo on kamen te phirel andro šukar džinďarde gada a kamen, hoj lenge o nipi andro foros te paľikeren. Kamen anglune thana andro sinagogi a nekfeder thana pro hoscini. Chan avri o khera le vdovenge a but pes modľinen, hoj len te dičhol. Vaš oda ena goreder sudzimen. O Ježiš peske bešľa andro chramos paš e pokladňica a dikhelas, sar o nipi andre čhivkerenas o love. But barvale čhide but. Andre oda avľa jekh čori vdova a čhiďa duj churde love, sar 2 centi. Akor peske o Ježiš vičinďa le učeňiken ke peste a phenďa lenge: Čačipen phenav tumenge, hoj kadi čori vdova čhiďa buter sar savore okla barvale, so čhivkerenas andre pokladňica. Bo savore okla čhide olestar, so lenge ačhelas, ale oj čhiďa peskere čoripnastar savoro, so la sas pro dživipen. O Marek, 13. kapitola. Sar avelas o Ježiš avri andral o chramos, phenďa leske jekh le učeňikendar: Dikh, Rajeja, save šukar bara the save bare stavbi. O Ježiš leske odphenďa: Dikhes kala bare stavbi? Na ačhela kade bar pre bareste, sa ela tele čhido. Sar bešelas pre Olivovo brehos khatar dičhol o chramos, sar imar leha sas korkore o Peter, o Jakob, o Jan the o Andrej, phučle lestar: Phen amenge, kana oda avela? Pal soste prindžaraha, hoj pes oda majinel te ačhel? O Ježiš lenge chudňa te vakerel: Merkinen, hoj tumen vareko te na klaminel. Bo ena but ajse, so avena andre miro nav a phenena: Me som o Kristus, a cirdena pal peste but dženen. Sar šunena pal o maribena the hoj pes maren, ma predaran, bo oda mušinel te avel, ale mek na ela o koňec. Bo o narodos džala pro narodos a o kraľišagos pro kraľišagos. Pre varesave thana e phuv razisaľola a ela bari bokh the ňepokoj. Oda ela o anglune dukha, ajse sar la džuvľa, so užarel te ločhol. Ale tumen pre peste merkinen! Vaš ma tumen lena pro sudi, andro sinagogi tumen dena te marel a vaš ma ačhena anglo bare raja the anglo kraľa, hoj lenge te sikaven o čačipen. Ale anglo oda ešeb musaj te avel vakerdo o evaňjelium savore narodenge. Sar tumen ľidžana, hoj tumen te phanden andre, ma daran tumen olestar, so vakerena. Ale vakeren oda, so tumenge odi ora ela dino te phenel. Bo na tumen vakerena, ale o Sentno Duchos. Phral phrales dela andre, hoj les te murdarel, a o dad peskere čhas. O čhave džana pre daj the pro dad a murdarena len. Vaš miro nav pre tumende o manuša džana. Ale oda, ko ľikerela avri dži agor, ela zachraňimen. Sar dikhena oda baro džungipen, so meľarel andre o chramos, pre oda than, kaj oda na majinel te el, avke sar phenďa o prorokos Daniel – oda, ko genel, mi achaľol – akor ola, so ena andre Judsko, mi denašen upre andro veša. Oda, ko ela pro pados, te na avel tele, hoj peske vareso te lel andral o kher. Oda, ko ela pre maľa, te na visaľol pale khere vaš o gada. No andre ola dživesa ela phares le khabňenge the ole džuvľenge, so den te pijel le čhavoren. Modľinen tumen, hoj pes oda te na ačhel jevende. Bo ola dživesa ena ajse phare, sar mek šoha na sas, kanastar o Del ačhaďa o svetos, a imar aňi šoha buter na ela. A te o Raj na kerďahas frimeder ola dživesa, na uľahas zachraňimen ňisavo manuš. Ale vaš o manuša, so peske avri kidňa, kerďa ola dživesa frimeder. Te tumenge akor vareko phenďahas: Dikh, kade hino o Mesijašis, abo kode hino, ma pačan. Bo avena but falošne mesijaša, so phenena pal peste, hoj on hine o Kristus, the but falošne proroka a kerena bare znameňja the zazraki, hoj ča te cirden pal peste, te pes diňahas, the olen, kas peske o Del kidňa avri. Tumen pre peste merkinen! Savoro tumenge phenďom anglal. Akor andre ola dživesa pal oda pharipen o kham kaľola a o čhonoro imar na labola. O čercheňa perena andral o ňebos a e zor le ňeboskeri pes čalavela. Akor dikhena le Čhas le Manušeskeres te avel andral o ňebos andre bari zor the andre slava. A akor bičhavela peskere aňjelen, hoj te skiden upre olen, kas peske ov kidňa avri, pal savore štar seri le svetoske, andral jekh agor pre phuv dži andre aver. Pal o figovňikos sikľon o podobenstvo. Sar leskere konara hine kovle a o prajti aven avri, džanen, hoj ňilaj hino pašes. Avke the tumen, sar dikhena, hoj pes oda savoro ačhel, džanen, hoj ov hino pašes paš o vudar. Čačipen phenav tumenge, hoj na predžala kada pokoleňje, medik pes kada savoro na ačhela. O ňebos the e phuv našľona, ale mire lava šoha na našľona. Ale ole dživesestar the ola oratar na džanel ňiko, aňi o aňjela andral o ňebos, aňi o Čhavo, ča jekh o Dad. Merkinen pre tumende, ma zasoven a modľinen tumen, bo na džanen, kana avela odi ora. O Čhavo le Manušeskero hino avke sar jekh manuš, so omukľa peskero kher a geľa pro droma. A peskere sluhen diňa zor, hoj pes te starinen. Phenďa lenge, so kampel te kerel, a le vartašiske phenďa, hoj te na sovel. Vaš oda ma zasoven, bo na džanen, kana avela o raj pale khere. Či rači, vaj pal jepaš rat, či akor sar o kohutos giľavel, vaj tosara, hoj te na avel akor, sar les na užarena, a arakhela tumen te sovel. A so tumenge phenav, savorenge phenav: Ma soven! O Marek, 14. kapitola. Sas mek duj džives angle Patraďi the anglo inepos, so chan o marikľa. O bare rašaja the o zakoňika rodenas, sar le Ježiš hamišagoha te chudel a te murdarel. Ale phenenas: Našči oda keras pro inepos, bo o manuša kerena vika the mariben. Sar sas andre Betanija andro kher ko Šimon Malomocno a bešelas paš o skamin, avľa ke leste jekh džuvľi. Ola džuvľa sas caklocis a andre late sas igen dragano olejos andral o nardos. Phagľa o caklocis a čhiďa avri oda olejos le Ježišoske pro šero. Vareko olendar, so ode sas, dudrinenas: Nane zijan kajso dragano olejos? Bo kada olejos pes šaj bikeňas vaš o buter sar 300 denara a šaj pes diňas le čorenge. A chanas pre late choľi. Ale o Ježiš phenďa: Muken la, soske pre late chan choľi? Šukariben mange presikaďa. Bo o čore tumenca hine furt, a te kamena, furt lenge šaj keren lačhipen, ale me tumenca furt na avava. Kerďa oda, so šaj, imar anglal makhľa miro ťelos pro pohrebos. Čačipen tumenge phenav, hoj kada evaňjelium pes vakerela pal calo svetos, a všadzik, kaj ča pes vakerela, pes phenela the oda, so kadi džuvľi akana kerďa, pre lakero leperiben. O Judaš Iškariotsko, jekh ole dešudujendar, geľa pal o nekbareder rašaja, hoj les te del andre. Sar oda on šunde, radisaľile a phende leske, hoj les dena vaš oda love. O Judaš akorestar rodelas drom, sar les te del andre. Ešebno džives, sar pes chal o marikľa, akor sar pes murdarelas patraďakero bakroro, phende o učeňika le Ježišoske: Kaj kames, hoj te džas a te keras tuke le bakrores? Kaj les kames te chal? Akor bičhaďa duje peskere učeňiken a phenďa lenge: Džan andro foros, ode pes tumenca arakhela manuš, savo ľidžala jekh khoro paňi, džan pal leste. A oleske, andre kaskero kher džala oda manuš, phenen: O učiťeľis tuke phenel: Kaj hin miro kher, andre savo majinav te chal le učeňikenca le bakrores? Ov tumenge sikavela upruno baro kher, savo imar ela pripravimen the pratimen avri. Ode amenge pripravinen o chaben. O učeňika gele andro foros a arakhle savoro avke, sar lenge oda o Ježiš phenďa, a pripravinde le bakrores. Rači avľa o Ježiš le 12 učeňikenca. Sar bešenas paš o skamin a chanas, phenďa o Ježiš: Čačipen tumenge phenav, hoj jekh tumendar, so manca chal, man dela andre. Sar oda šunde, ačhile smutne a phučenas lestar jekh pal aver: Som oda me? O Ježiš lenge odphenďa: Jekh le dešudujendar, oda, so thovel manca o maro andro čaro. O Čhavo le manušeskero mušinel te merel avke, sar pal leste hin pisimen, ale ole manušeha, so les del andre, ela igen namište. Feder leske uľahas, te aňi na uľiľahas. A sar chanas, iľa o Ježiš o maro, paľikerďa, phagelas, delas lenge a phenďa: Len, chan, kada hin miro ťelos. Paľis iľa e kuči, paľikerďa, diňa lenge a pile andral savore. Phenďa lenge: Kada hin miro rat ola neva zmluvake, so pes čhorďol avri vaš o but manuša. Čačipen tumenge phenav, hoj imar buter šoha na pijava olestar, so barol pre viňica, dži akor, medik les na pijava nevo andro kraľišagos le Devleskero. Paľis sar giľade jekh chvala, gele pre Olivovo verchos. O Ježiš lenge phenďa: Adi rat man savore omukena, bo hin pisimen: Marava le pasťjeris a o bakrore pes rozdenašena. Ale sar uščava andral o meriben, džava andre Galileja. Akor leske o Peter phenďa: Te tu savore omukena, me tu šoha na omukava. O Ježiš leske odphenďa: Čačipen tuke phenav, hoj mek adadžives, adi rat, sigeder sar o kohutos dujtovar giľavela, tu trival pheneha, hoj man na prindžares. Ale o Peter mek buter vakerelas: He te tuha mušinava te merel, šoha oda na phenava. A savore učeňika avke phenenas. Paľis avle pre ajso than, so pes vičinel Getsemane. Ode phenďa peskere učeňikenge: Bešen tumenge kade, medik man me na modľinava. Iľa peha ča le Peter, le Jakob the le Jan a sas leske igen phares. A phenďa lenge: Miri duša hiňi pro meriben smutno, ačhen kade a ma zasoven. Geľa lendar sikra dureder anglal, peľa pre phuv a mangelas pes, hoj te pes del, či les našči kadi ora obdžal. Phenelas: Abba, Dado, tu šaj keres savoro, le mandar kadi kuči, ale na oda, so me kamav, ale so tu kames. Paľis avľa a arakhľa len te sovel. A phenďa le Peteriske: Soves, Šimon? Jekh ora na birinďal upre te ačhel? Ma soven a modľinen tumen, hoj te na džan andro pokušeňje, bo o duchos kamel, ale o ťelos hino slabo. O Ježiš pes geľa pale te modľinel a vakerelas pale ola lava. Sar avľa pale, arakhľa len pale te sovel, bo o jakha lenge perenas tele, a na džanle, so leske pre oda te phenel. Avľa tritovar a phenďa lenge: Mek furt soven a odpočivinen tumenge? Imar dos, avľa odi ora, dikhen, le Čhas le manušeskeres den andro vasta le binošnenge. Uščen a džas, imar hino pašes oda, so man andre del. Takoj andre oda, medik o Ježiš vakerelas, avľa o Judaš, jekh le dešudujendar. Leha avenas but nipi katal o bare rašaja, zakoňika the katal o phuredera le šabľenca the le pacenca andro vasta. Le Ježišoskero zradcas lenge diňa anglal te džanel: Oda, kas čumidava, oda hin ov. Chuden les mište a ľidžan les het. Sar doavľa, takoj geľa ko Ježiš a phenďa leske: Rabi, Rabi! A čumidňa les. Ola nipi les takoj chudle a zaphandle les. Varesavo dženo, so ode ačhelas, iľa avri e šabľa a demaďa le nekbareder rašaskere sluhas a odčhinďa leske o kan. O Ježiš lenge phenďa: Avke pre ma avľan le šabľenca the le pacenca sar pro živaňis, hoj man te zalen. Dživeso-džives somas maškar tumende, andro chramos sikavavas a na phandňan man. Ale kada hin vaš oda, hoj pes te ačhel oda, so hin pisimen. Andre oda les savore omukle a denašle het. Džalas pal leste varesavo terno manuš, so sas urdo ča andre lepeda. The oles chudle, ale ov mukľa e lepeda a lango denašľa het. Ľigende le Ježiš kijo nekbareder rašaj, kaj pes zgele savore nekbareder rašaja, o phuredera the o zakoňika. O Peter avelas pal leste dural a doavľa dži andre dvora le nekbareder rašaske. Ode peske bešľa le sluhenca paš e jagori. O nekbareder rašaja the e caľi bari rada kamenas te arakhel vareso pro Ježiš, hoj les te murdaren, ale našči arakhle. But džene avenas a kamenas pro Ježiš vareso te phenel, ale o lava lenge na bešenas. Varesave džene pre leste chudle te vakerel klamišagoha a phenenas: Amen šunďam, sar phenďa: Čhivava tele kada chramos, so le manušestar sas ačhado, a tel o trin džives kerava aver, savo na ela le manušestar ačhado. Ale aňi kala lava lenge na bešenas. Akor uščiľa o nekbareder rašaj, ačhiľa maškaral a phučľa le Ježišostar: So, ňič na phenes pre oda, so pre tute kala nipi vakeren? Ale o Ježiš sas čhit a na phenďa mek aňi lav. Pale phučľa o nekbareder rašaj le Ježišostar: Sal tu o Kristus, o Čhavo le Devleskero? O Ježiš leske phenďa: Me som, a dikhena sar bešel o Čhavo le manušeskero pal e čači sera la zorake, a sar avel pro ňeboskere chmari. Akor čhingerďa o nekbareder rašaj peskere gada a phenďa: Pre soste amenge mek kampel švedken? Šunďan sar pes ruhinel, so pre oda phenen? A savore phende, hoj peske zaslužinel te merel. A varesave chudle pre leste te čhungarel. Zaučarenas leske o muj andre, marenas les pal o šero, a phenenas leske: Prorokin! Paľis les ile o slugaďa a marenas les le pacenca. Sar sas o Peter tele pre dvora, avľa ode jekh služka le nekbareder rašaskeri. Sar dikhľa le Peter hoj pes tačarel paš e jag, phenďa: The tu salas ole Ježišoha andral o Nazaret. Ale o Peter zaprinďa: Me na džanav, aňi na achaľuvav so vakeres. A geľa odarik avri pre avruňi dvora, a o kohutos giľaďa. Sar les pale dikhľa e služka, phenďa oklenge: Kada hino tiš jekh lendar. Ale o Peter pale zaprinďa. Ale na ľikerďa but a pale phende ola, so ode ačhenas, le Peteriske: Tu sal čačes jekh lendar, bo sal andral e Galileja, a the o vakeriben tut lenca hin jekh. Ale o Peter iľa pre peste vera: Me na prindžarav ole manušes, pal savo tumen vakeren. A takoj giľaďa o kohutos dujtovar. Akor avľa le Peteriske pre goďi ola lava, so leske o Ježiš phenďa: Sigeder sar o kohutos duvar giľavela, tu man trival zradzineha. A chudľa te rovel. O Marek, 15. kapitola. Takoj sig tosara pes dovakerde o nekbareder rašaja, o phuredera, o zakoňika the e bari rada. Phandle le Ježiš, ľigende les a oddine le Pilatoske. O Pilat lestar phučľa: Sal tu oda Židoviko kraľis? O Ježiš leske odphenďa: Tu mištes phenes. O nekbareder rašaja pre leste but vakerenas, ale ov ňič na odphenďa. O Pilat lestar pale phučľa: So, ňič na phenes? Dikh, keci pre tu vakeren. Ale o Ježiš imar buter na phenďa ňič, vaš oda pes o Pilat igen čudaľinelas. Pre dojekh inepos lenge premukelas jekhe bertenošis, saves peske on kidenas avri. Akor sas andre bertena jekh, so les vičinenas Barabaš. Ov sas zaphandlo olenca, so kerde vzbura a paš e vzbura the murdarde. O nipi chudle te mangel le Pilat, hoj lenge te premukel jekhe bertenošis avke sar oda furt kerelas. O Pilat lenge odphenďa: Kamen hoj tumenge te premukav le Židovike kraľis? Bo džanelas hoj les o nekbareder rašaja dine andre hamišagostar. Ale o bare rašaja marde upre le nipen, hoj te mangen le Barabaš. O Pilat lendar pale phučľa: Akor so kamen hoj te kerav oleha, kas vičinen Židoviko kraľis? On vriskinde: Ukrižin les! O Pilat lendar phučľa: So ajso nalačho kerďa? No on mek zoraleder vriskinenas: Ukrižin les! Akor o Pilat kerďa le nipenge pal e dzeka, premukľa lenge le Barabaš. Le Ježiš zbičinďa a diňa les te ukrižinel. O slugaďa les ľigende andre andruňi dvora, ode kaj bešelas o Pilat, a vičinde caľi čata. Urde les upre andro purpurovo plašťos. Le kandrendar leske kerde koruna a thode leske la pro šero. Asanas les avri a vičinenas pre leste: Mi dživel o Židoviko kraľis! Marenas les pal o šero le pacenca, čhungarenas pre leste, banďonas anglal leste pro khoča a klaňinenas pes leske. Sar lestar imar preačhile te asal, čhide pal leste tele o purpurovo plašťos a urde pre leste leskere gada. Paľis les ľigende avri, hoj les te ukrižinen. Pal e maľa avelas varesavo Šimon Cirenejsko, o dad le Aleksandroskero the le Rufoskero. Leske prikazinde, hoj ov te ľidžal le Ježišoskero kerestos. A ľidžanas les pro than Golgota, so hin prethodo le Lepkengero than. Dine les te pijel mol mišimen la miraha, ale ov na kamňa. Sar les ukrižinde, rozulade peske leskere gada. Losinenas vaš leskere gada, hoj ko peske so lela. 9 orendar tosara les ukrižinde. Upral leskero šero sas pisimen leskeri vina: Le Židengero kraľis. Jekhetane leha ukrižinde the duje živaňen. Jekhes pal e čači sera a dujtones pal e balogňi. Akor pes ačhiľa oda, so hin pisimen: Ľidžanas les sar živaňis. Ola manuša, so pašal leste predžanas, pes ruhinenas. Kerenas le šerenca a phenenas: Tu, so čhives tele o chramos a tel o trin džives les ačhaves, pomožin korkoro tuke a av tele pal o kerestos. The o nekbareder rašaja le zakoňikenca asanas maškar peste: Avrenge pomožinelas, a peske našči pomožinel. O Kristus, o Izraelsko kraľis. Akana mi avel tele pal o kerestos, hoj te dikhas a te pačas. Asanas lestar mek the ola, so sas leha ukrižimen. 12 orendar pro dilos avľa kaľipen pal caľi phuv a ľikerďa dži 3 ori pal o dilos. A 3 orendar o Ježiš zoraha vičhinďa: Eli, Eli, lama sabachtani? So hin prethodo: Devla miro, Devla miro, soske man omukľal? Varesave džene, so ode ačhenas, oda šunde a phenenas: Dikh, le Elijaš vičhinel. Jekh dženo denašelas te močinel e špongija andro šut, thoďa la pre paca, diňa les te pijel a phenďa: Užaren, dikhaha, či avela o Elijaš, hoj les te lel tele. Ale o Ježiš zorales vriskinďa a muľa. O pochtan, so sas figimen andro chramos, phariľa pro duj uprunestar dži tele. O veliťeľis le slugaďengero ačhelas paš leste, a sar dikhľa, hoj kavke vičhinďa a muľa, phenďa: Kada manuš sas čačes o Čhavo le Devleskero. Sas ode the o džuvľa, so dikhenas dural. Maškar lende sas the e Marija Magdalena, e Marija, e daj le terneder Jakoboskeri the le Jozesiskeri, the mek e Salome. Bo on phirenas pal leste the akor, sar sas o Ježiš andre Galileja, a kerenas pašal leste. Sas ode mek the but aver džuvľa, so leha avle upre andro Jeruzalem. Vaš oda, hoj sas pripravno džives, oda hin jekh džives anglo sombat, a imar zaračiľa, avľa o Jozef andral e Arimatija ko Pilat. Ov sas pačivalo manuš andral e bari rada, savo tiš užarelas o kraľišagos le Devleskero, a bi e dar mangľa le Pilatostar o ťelos le Ježišoskero. O Pilat pes čudaľinďa, hoj o Ježiš imar muľa. Vičhinďa peske le veliťeľis a phučľa lestar, či imar čirla muľa. Sar pes dodžanľa le veliťeľistar, hoj imar muľa, diňa o ťelos le Jozefoske. O Jozef cinďa lepeda, iľa o ťelos le Ježišoskero tele a zapačarďa les andre lepeda. Thoďa les andro hrobos, savo sas avri kerdo andre skala, a zaučarďa andre o vudar le bareha. E Marija Magdalena the e Marija, le Jozesoskeri daj, dikhenas, kaj les thoven. O Marek, 16. kapitola. Sar imar pregeľa o sombat, e Marija Magdalena, e Marija, e daj le Jakoboskeri, the e Salome cinde sagošne oleji, hoj te makhen le Ježiš. Ešebno džives andro kurko, sar avelas o kham avri, sig tosara avle kijo hrobos. A phenenas jekh avrake: Ko amenge odcirdela o bar pašal o vudar le hroboskero? Sar dikhle feder, dikhle, hoj oda bar, so sas igen baro, imar hino odčhido. Sar gele andro hrobos, dikhle, hoj pre čači sera bešel terno manuš urdo andro džinďarde parne gada, a daranďile pes. Ale ov lenge phenďa: Ma daran tumen, roden le Ježiš Nazaretsko, oles, so les ukrižinde. Ov sas uštado andral o meriben, nane ade. Dikhen oda than, kaj les thode. Džan, phenen le učeňikenge the le Peteriske: Džal andre Galileja anglal tumende a ode les dikhena avke, sar tumenge oda imar anglal phenďa. On denašle sig avri andral o hrobos, bo igen predaranďile a izdranas daratar. Ňikaske ňič na phende, bo pes daranas. Kurke sig tosara, sar uščiľa andral o meriben, pes ešeb sikaďa la Marija Magdalenake, andral savi traďa avri efta demonen. Oj geja a phenďa oda oklenge, so leha phirenas. Olenge, so pal leste cerpinenas the rovenas. On sar šunde, hoj o Ježiš dživel a hoj les dikhľa, na pačanas lake. Pajis, sar džanas duj džene lendar peskere dromeha andro gav, sikaďa pes lenge o Ježiš andre aver podoba. The on paľis gele a phende oda oklenge, ale aňi lenge na pačanďile. Ale pal oda pes sikaďa le 11 apoštolenge, akor sar bešenas paš o skamind. Pokarhinďa len vaš oda, hoj na pačanas the hoj lengere ile sas barune. Bo na pačanďile olenge, so les dikhle pal oda, sar uščiľa andral o meriben. Phenďa lenge: Džan pal calo svetos a phenen avri o evaňjelium savorenge, kas o Del stvorinďa. Oda, ko pačala a dela pes te bolel, ela zachraňimen. Ko na pačala, ela odsudzimen. Ola, so pačana, kerena kala veci: andre miro nav tradena avri le demonen, vakerena neve čhibenca, le sapen lena andro vasta, a the te pilehas vareso meribnaskero, ňič lende na ela, pro nasvale thovena o vasta a sasťona avri. Sar lenca o Ježiš dovakerďa, sas ilo upre andro ňebos a bešľa pal e čači sera le Devleske. On paľis gele a vakerenas všadzik o evaňjelium. O Raj lenge pomožinelas a pridžanelas pes kija lengero lav avke, hoj kerelas maškar lende o zazraki. Amen.